Hello guys, nidon rakchak ang ka background joto no phone kaptu channel so khe phai di tini chung chini le pina videos ta. Tini bo videos o ka no no phnuh kok nai, brekhe ye chung chini YouTube channel so playlist snam yag nai, mani topics no tui ye se tini ang no no bo videos o phnuh ye ri nai. Hing khe playlist mo khe tma tao chabo no skam chilai gra na. Playlist mo khe bo se, chung chini YouTube channel o je videos tao, videos upload khe ou. Hing khe aro videos ni bsing yo chung bangma videos, jat jat videos rao no chung stao, juda juda videos rao no. Ada ada khe bo mai misongma videos, ada ada khe bo vlogs videos na tui sa ou, khe ada ada khe bo singing, dancing videos rao stao phi ou, khe tre tre abo dei bangma funny types videos rao, chung juda juda category videos tao. Hing khe abo dei khe chung videos tao mo no, abo no chung wang wang khe ye file snam ye chung playlist o tui mai ou. Chung, for example, chung chini file manager rao wo, chung file rao stao tuimo dei khe ye chung, je chung chumo dei khe group snam ye, chung bo group wo khe boma videos no tui nai, bo group wo khe boma videos no tui nai, abo dei khe chung select khe ye chung files, file dei khe ye chung snam ye, chung chini videos no wang wang khe chung playlist o tui mai ou. Hing khe abo rao le brekhe khe nai, tini chung bo videos o snunglai na, khe nrao abo no sisa nai ni bo panda wo videos no raisa mo ching kathaoh yan jora nai ye tong di, khe tre channel so bo subscribe khe koi ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bo dei samung chol videos rao nrao buskang pho mai saphimai nai ni bo panda wo. Khe phai di tao chung nailai na, YouTube playlist le brekhe snam nai, tao ang nrao no tui ni phnuh nai mobile screen o. YouTube playlist snam nai ni bo panda wo, nrao poila wo nrao ni Chrome browser khosa ye, youtube.com wo nrao hah di, www.youtube.com wo nrao soi ye search khe ye, nrao ni youtube.com, nrao ni YouTube home page wo nrao thanng di. Hing khe thanngpai khe nrao tma ma khe nai, jang sahka wo nai di, tao ang bo no sa zoom khe phnuh nai. Khe tao ang bo no zoom khe ri ha. Jang sahka mkhrouh khrouh bai nrao ni channel logo nrao boro nai nuh nai, nrao ni channel logo jan jan ni boro nrao nai nuh nai, khe nrao ni channel logo wo click khe di, khe boro ang tao click khe ri ha. Click khe pai khe bo dei khe page phai nai, khe bo poila your channel mo wo nrao ma hah nai, khe phai di tao chung bo your channel mo click khe ri na, khe boro click khe ri ha. Your channel mo click khe pai khe chung sa wait ma khe nai, chung sa ma naising nai. Hing khe nai di, uchih tao boro bo dei khe page phai nai, hing khe boro, boro keni option phai nai, customize channel, manage videos hing ye. Khe bo customize channel mo nrao boro wo hah di. Khe phai di tao chung boro click khe ri na, khe click khe ri ha. Hing khe tao chung boro sisa ma naising nai, tao chung sisa naising na, boro bung sasaoh redirect khe thanng nai. Khe boro nrao back rao kma rao ta khe di, boro bung sasaoh je brekhe thanng, abo dei khe tui di, sisa boro baluh mai ou. Arphuh nrao naising ye tong di. Hing khe tao chung tre next page khosa pai ha, boro sa wait khe tong na. Khe nai di, tao boro tre next page o, boro bo dei khe uchih page phaiphi ha. Bo page o khe chung tma ma khe nai, tao khe chung chini YouTube playlist snamnai ni baoh panda wo, poila wo, chung jang sahka mkhrouh thaoh three dot wo chung click ma khe nai. Khe tao ang nrao no bo sa zoom khe phnuh nai, nrao kama khe sningmaimo khe ye. Tao bo no zoom khe ri ha. Zoom khe khe nai di, jang sahka wo bo bing bing khe ye ketham bera tong ou bo menu button, boro wo nrao click khe ri di, bo dashboard wo. Khe tao ang boro click khe ri nai, khe boro click khe ha. Click khe pai khe bo keha nai di playlist hing tong ou. Khe bo playlist hingmo wo click khe ri di. Khe tao chung bo playlist mo click khe ri na. Khe click khe ri pai khe tao bo dei khe ye phai nai. Hing khe tao khe chung boro tma ma khe nai. Boro chung playlist snamnai ni baoh panda wo, bo page o khe jang sahka, jang channel logo tongmo sa mkhrouh khrouh bai nai di, bo no ang zoom khe phnuh nai. Bo keha nai di, new playlist hing tong. Bo new playlist hingmo wo chung click khe ma ri nai. Khe phai di tao chung bo new playlist mo click khe ri na, khe new playlist mo click khe ha. New playlist mo click khe pai khe boro wo bo dei khe phai nai. Bo no ang sa jangkhaoh bai tuibi nai. Hing khe boro khe chung tma ma khe nai, bo playlist title require. Hing khe boro nrao ni playlist ni title ma soi nai. Title khe nrao je brekhe ye file ni mmung tuimchu, nrao ni playlist group ni mmung tuimchu, abo dei khe nrao boro title soi la di. Khe tao ang for example boro ang nrao no sisa snam ye phnuh nai. Boro khe ang soi nai Aadhaar card ni videos. Aadhaar card ni related videos no boro ang stao nai. Aadhaar card, Aadhaar card videos. Aadhaar card videos hing ye boro soipai ha. Soipai khe jang tola wo bo nai di keha visibility hing tong ou. Boro wo nrao public, public khe ha sing khe pah ha joto nai ye nuhmai nai nini subscribers rao, nini viewers rao, joto je nini channel wo thanng ye nainai brouh, brao nini playlist wo thanng ye nini videos rao no brao thanng ye naimai nai. Hing khe chung boro gbangma option tong ou, bo visibility wo boro click khe ha sing khe boro wo private, unlisted, public hing tong ou. Hing khe boro nrao private khe toing ha sing khe boro keha pho nai nuhmai ya nai nini khui ye le. Nung bagra sasaoh le nai nuhmai nai, arphuh tre nini audience rao, nini viewers rao le bo nini playlist toingmo no nai ye nuhmai ya nai. Khe bo unlisted mo toing pho no nuhmai ya nai. Abo ni baoh panda wo ang rao no request khe ou, nrao joto public no toing di. Khe bo public mo wo bo no select toing di. Public mo select toing pai khe taoh wo bo ong ha bo playlist group ni mmung Aadhaar card videos hing ye files keha chá nai, boro file keha chá ye thanng nai. Hing khe taoh khe chung bodei khe soipai ye bo visibility rao chung select khe pai khe jangkhaoh bai nai di keha bo create hing tong ou. Bo create mo wo click khe ri di, khe taoh bo create mo click khe ri nai. Create hingmo click khe pai khe, taoh wo nai di, keha boro wo phai thanng ha bodei khe ye. Boro nai di, taoh bo ang file snammo, taoh ang group snammo, Aadhaar card videos hing tong ou. Hing khe taoh khe chung boro, bo group wo, bo Aadhaar card videos hingmo wo, pah ha je Aadhaar card bai krunglaimo videos, abo no je Aadhaar card no tui ye videos snammo, abo ma videos suh no bo Aadhaar card videos hingmo wo boro stao pai ye ri nai. Hing khe videos staonai ni baoh panda wo taoh khe chung tma ma khe nai, taoh khe chung chini videos content no chung ma thanng nai. Content nai di bo option tong bo video saimung rao nai nuh tong na. Ong ya khe bo jang sahka three dot wo pho nrao click khe mai ou, bo sahka three dot wo click khe khe boro keha content hing ye option tong ou, bo content mo wo click khe ri di. Hing khe content mo click khe ha. Content mo click khe pai khe, taoh boro je nini channel wo videos msa ha tong, boro nrao pah ha nrao ni videos nai nuhmai nai. Hing khe boro videos ni bsing yo nrao pah ha boro wo select khe di, je nrao ni group ni videos, buktima videos no nrao buktima group wo tui nai. Hing khe taoh ang Aadhaar card videos, je Aadhaar card bai krunglaimo videos suh no, abo Aadhaar card videos mo stao ri nai, khe abo ni baoh panda wo, taoh ang no sa zoom khe ra no, bo nai di, bo pho keha Aadhaar new website launch hing bo videos snammo, bo no select khe nai, bodei khe tick mark khe ye, khe select khe ha, khe tre tola thanngkhlai nai, je Aadhaar card no tui ye videos snammo, abo suh no pah ha boro ang stao pai ri nai, select khe pai ye, khe bo no select khe ha, bo pho, khe tre pho stao nai, nrao pho bodei khe select khe di. Taoh ang pah ha, boro stao pai nai, bo pho keha Aadhaar card ni, hing khe tre tola pho de tong kho nai na. Khe bodei khe select khe pai ye, chung mama khe nai bodei khe select khe pai khe, nrao keha keha khe pho stao mai ou. Hing khe taoh wo select khe pai khe, chung boro nai di jang sahka wo. Bo select khe paimo ni jang khrouh sahka kau bai boro nai di, bo keha add to playlist hing tong ou. Hing khe bo edit hing tong ou, add to playlist hing tong ou, more actions hing tong ou. Hing khe chung mama khe bo add to playlist mo wo click khe di. Hing khe boro click khe nai. Boro click khe khe, je boro nung playlist wo title snam pai ye, group snam pai ye toingmo, file snam toingmo, abo ma boro pah so khe nai, khe nung buktima group wo stao nai, abo ma group boro select ma khe nai. Hing khe taoh wo boro ang Aadhaar card videos hing tong ou, bo ang file keha snammo, boro wo bo no select khe nai. Hing khe select khe pai khe chung jang mama khe nai, bo save hing keha tong ou, bo save hingmo wo click khe mar nai. Khe phai taoh chung bo save hingmo wo click khe ri na. Khe bo save hingmo wo click khe ri ha. Save hingmo wo click khe pai ri khe chini playlist bung group wo hah ye thanng nai, je chung video select khemo, je nung buktima group wo stao, aro group wo nung abo videos rao no nai ye nuhmai nai. Hing khe bodei khe chung chini YouTube playlist snam ye lamai ou. Hing khe tre group ta, tre group file ta, file juda nrao snam chuphi khe, uchih nrao bo three dot wo thanng ye, hing khe bo playlist mo wo click khe ye, uchih nrao tre playlist ta snam phi mai ou. Playlist ta snam nai ni baoh panda wo jang sahka wo nai di, bo keha uchih new playlist hing tong ou. Bo new playlist hingmo wo click khe ye uchih nrao title je brekhe mmung toing mchu, file ni mmung ba group ni mmung, abo brekhe mmung toing mchu, abo no select khe ye, time phung di khe nrao create khe khe playlist uchih group kha phi nai, hing khe videos brekhe group wo add khe nai, abo pho ang nrao no phnuh pai ye ri ha. Khe bodei khe ye chung chini YouTube playlist wo chung kláima khe ye chung wang wang khe ye buktima videos no buktima group wo toinai chung group select khe ye toimai ou. Hing khe taoh wo je chung playlist wo group kha ye toimo videos, abo ma le chung chini YouTube channel so brekhe ye being nai ye nuh nai, taoh wo ang nrao no abo pho phnuh ye ri nai. Hing khe abo taoh wo ang nrao no YouTube wo thanng ye phnuh nai, YouTube apps wo. Hing khe bo taoh wo YouTube apps khusa ha. YouTube apps khusa khe nrao poila wo nrao bo nrao ni channel logo click khe ri di, jamsu kho bai boro click khe ha. Hing khe bo your channel mo wo thanng di. Your channel mo wo thanng khe bodei khe nrao channel dashboard phai nai. Hing khe boro nai di, bo keha home, videos, playlist hing tong ou, khe tre jang channels, about hing tong ou. Hing khe bo playlist mo click khe di, playlist mo click khe khe nai di boro wo je nung videos playlist wo toingmo boro wo pah ha phai nai. Boro nai di ang tai snammo Aadhaar card videos hing ye, khe bo Aadhaar card videos mo wo click khe khe boro je videos tau toingmo pah ha boro wo nai ye nuhmai nai. Khe bodei khe chung kláima khe ye chini YouTube wo chung playlist rao snam ye tuimai ou chini smartphone bai pho, chung laptop rao, desktop rao pho no nang ya bo samung no khe ni, chung chini mobile smartphone bai kláima khe ye bo samung no khe ye lamai ou. Khe guys, ang asa khe ou nrao kaham khe mchinang khnang ye brekhe ye YouTube wo playlist snam la nai chung chini smartphone bai. Hing khe tini ni videos le basuh no, nrao bo videos wo samung chumrao mai ha sing khe videos no like khe di, khe tre channels no bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chum videos rao no buskang pho mai saophi mai nai ni baoh panda wo. Khe chung chih malai phi na tre buskang videos wo, tini le chung boro no kathaoh ra na, nrao videos no raisa mo ching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.